Wah, misiam stuk. Sino pat? Dong, sakading, no. Sakading. Stuk, mikruat, mikruat. Lalam, lalam. Sakading, teman. Lalam. Wah, sikamun. Lalam, lalam. Kala bet, hati, ki santina, kam stuk, kena li. Endang, tang pet TV. Hey! Ya, sulit pitu, no, ya. Ya, ya. Tunun, pet. Eh, nga tu sngew. Aw, men sngew belai dah. Oh. God have mercy upon us. Shaktiman, no. Shano phi Shaktiman? Bang, ha yung Kobiraj. Yung Kobiraj. Oh, nga men sngew belai kami waras yung Kobiraj. Em kam sa tu sini yang. Eh, oh, tu bang dah. Waras yung Kobiraj. Oh. Di film apa? Shaktiman. Shaktiman. Oh. Tu ko terok bulit serok lau. Aho. Oh. Tak kaya patah Shaktiman, par kata Shaktiman kamu betul ketrok kelaw kan? Dei, orang ka film. Oh, ka film. Oh, ka film. Oh, ka film. Oh. Dei. Ah, si Cubang. Cubang lo. Oh. Dili pe mentana ya, mata sumblei deh wan. Kat. Intip tu Shaktiman. Hah? Shaktiman. Tu bu lem nur bu. Shaktiman. Oh, Shaktiman. Oh. Ni tu tu ni. Ngam ngan mut kila tip ne. Ngapi tu tangan tip pun apa? Ah, ni Cubang kata tu. Taya lipit mentah bu ya. Mentah sumblei sa. Deh, su ya pak mentah. Manang bu. Deh, tak dem deh. Home direct sumblei mentah ya, ya, lipit sumblei aja, apa Shaktiman ya? Ya, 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 lipit Shaktiman ya. Ya, ya. Oh, slipar tu. Kejuk deh. Kelaman deh. Ya, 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 ya. Lagu bibik nya kena ada official ni pun tu. Wah, pepet nya sibet ha yung Kobiraj. Dah, dah, Shaktiman. Ani bu bisa. Kau sampai jelasan tu. Shaktiman tu. Ya, ya, lipit bet Kobiraj ya. Ya, ya. Shaktiman. Oh, boleh kan clear. Kenapa cewan Shaktiman? Kune, kenapa cewan pipet? Ya. Kenapa pipet? Woi, mentah kenapa cewan? Oh, ang nang mut yang meceh. Ani. Oh, lek, lek. Kenapa? Apa yang su? Apa yang su? Oh, mentah yang susti ya. Susti ya. Oh. Taya ya le, shong kai kendit. Terekam pat. Terekam re, ya pui beda TV ne. Oh. Ya ong ya pui TV. Shaktiman. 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 Oh, Kobiraj. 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 Sino Kobiraj don. Kobiraj. Ya, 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 ya. Shaktiman. Shaktiman. Kobiraj. Kobiraj. Sino? Ano? Tria. Ah, ha yung. Yung. Ah, ya, ya, rung. Oh, apa? Pan sa rung ra. Iya, Pak. Bi bat play dah. Play dah, ada. Yang kuat pecik Shaktiman dah ho? Ada yang por. Ada. Tak nak pecik. Oh, mynta nang sports tiang. Tahunnya sengkai sua aku sekarang. Eh, ngata sen mung penterkam saka. Ani, hayong siam lai tim khoi. Try bet mu tong yuk pe TV. Bayang mo. Tria, tria, tria. Penyat yung, penyat dua sua. Namar kubro khoi te nga krek pun ai pe TV. Sua da khang yung. Namar krek pun ai pe TV nga da pha nyat yung. Nyat yung. Awa. Yo pe TV, pet Shaktiman, Shaktiman, Shaktiman. Yo penyat ba apat, nde da nyat khoi mai pe TV da nga. God have mercy upon us. Lanya, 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 lanya tu. Kenya dia ya tu senyum tu tu. Senyum. Tu sim nak kena. Aduh, bangat dulu no. Sino pa kata? Kata pa yang si kendong situ. Stai. Situ kendong, oh, situ. Tang bus turun dah tiap hari dah kena kat dah tiap hari dah. Dustbin. Tah, tah, tah. Oh, dustbin ke yang situ mah. Baik. Tah, tah. Saya try bisa tu kam ngan net sosium. Tah, tah. I want problems always. Iman trebet, trebet. Mah. Kai putang nok um sima lakun tak poi bice. Hei. Hei. Banyak jong lu mo. Poi di om ke jong ing do. Man Shaktiman, Shaktiman. Poi film Shaktiman, yung Kobiraj Shaktiman. Shaktiman, Shaktiman. Shaktiman, Shaktiman. Film Shaktiman, yung Kobiraj. Shaktiman, Kobiraj. Shaktiman, Shaktiman, Shaktiman. Yo pet Shaktiman ha yung Kobiraj. Shaktiman, Shaktiman, Shaktiman. Shaktiman, Shaktiman. Pet ha yung Kobiraj. Ah. Kap trai ka tew. Piang. Tew. Pet Shaktiman no. Timan. Long phu pat dia peta. Oh, la dia, la dia, la dia. Wah, pej mut phu. Long phu la dia. Okay. Dia, dia. Mut phu, mut. To, to. Tabak tu yang dia. Lu. To, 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 to. To, to. Dia mah. To, to. Ya. La dia, la dia. Long, lang. Oh. Hai, musim ni. Ïang dong ko Birak jabit. Enti berai bu sekendong. Masih mau tu kendong. Ya kerai ko Birak ya. Nak siap teh. Masih pan. Tak nak je. Oh, ko Birak. Birak. Oi, hello. Oh. Dah ini. Ada apa? Ada apa nak kau? Ada apa? Lakhoi. Ko. Ada ya? Ïa hap. Abat itu sina. Apa peit TV kan? Ïa peit di mana? Ada tak por 5 minit. 5 minit. Puas. Ta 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 ta. Abat bisa sa ong hela pakai nya. Kam sai channel deh. Ta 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 ta. Mar ka TV long yi bi tip au sino. Play kan ke. Play kan. Long pe sipita hela pa ya. Oh, ta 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 ta. Kan cuba ni sepedas serang kuma. Ta ta ta. Clear. Terlalu sekarang ai bisa sa ong la biang. Ta ta. Ba. Salah ïa kan. Oh kan salah ïa kan. Sino tu antenna. Oh no, antenna no. Oh no no no. Wei si cerok. Ya. Dei dei dei. Ruanyo asal asal. Oh, Piran, along. Along. Sha kadiang, sha kamon. Aku. Oh, kadiang ni sha kamon. Kan sino kan sha kadiang. Pu ne. Nanti wong ah pu ne. Oh, ta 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 ta. Along. Along. Ai ka sha kamon dong ai kadiang. Oh, ta ta ta. Along. Along. Wah, khret sa ma sha kadiang. Khret na sha kamon. Khret kan. Wah, baik ngar bru li. Kwah peit TV han. Wah, ini khret menit ya. Ini ya. Ini khret sa. Wah. Dah na sha kadiang dah, sha kadiang tetap. Along. Balong re ayo. Ai sha kamon. Dom sibit. La long pelong. Ai sha kamon sendiri. La long. La long. Aku apa TV terlalong aku. Kat. U thok. Sha kadiang te me. Sha kamon te me. Sha kadiang te me. Sha kadiang. Sha kamon. Wah, sha kadiang. Sha kamon. Sha kamon, sha kamon, sha kadiang. Sha kadiang. Wah, kalaki jakdui pyngar. Wah, thok dei. Thok, thok, thok. U thok, u thok. Sir bolong kang in khruat nya. Wah. Dei mung thok te me. Sir nga mo. U thok, u thok. Langsung ke mana? Oh, tu te me la do sendon chang te me. Tu te me la do me chang te me. Aha, lam sai. Wah, me tiang tu. Kenapa? Dong sha kadiang no. Sha kadiang. Me khruat na chang. La long. Ai, sha kamon te me. Wah, apa? La long, la long. Mesti ada mesti itu. La long sai. Mesti itu baik kan? Mesia. Ai, sha kamon te me. Ai, sha kadiang te me. Ya ko tu lihat tu wei, ko nang tu wei. Ko bodoh. Oi. Ai, ai nak sha kamon tu. Ïa, tu. Wah, kat taman Mesia lang duk siap-siap ba TV. Ko long ra. Oi. Ta ka la bet sding phali me. Parlong si. Parlong ra me. Wah, Mesia ka TV mene ada kan nang peit football nang long. Mynta lei tang jingit pe ngan. Parlong si. Da ka kaya mynta lei ta. Kam khih kam ksar syuk ra. Parlong hi buyak bet tenang. Sha kadiang te me. Parlong. Wah, sha kamon. Alah, tolong. Bet khas te kena ni. Pak tangom lu mene rakam suto. La pak tangom la pak ki santina rakam suto kena li. Andang tangom peit TV. Ya sulit pitu no ya. Ya, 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 ya. Hunun peit nyantai. Kawat nyapi bu. Long yo. Oh, ïa peit lang ne. Lang, oh, peit lang ya. Ya, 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 ya. Ya, ya, let's go, Suki, bro. Let's go, Suki. Oh, let's go, Suki, bro. Let's go, Suki, dah. Peit lang hangin, peit lang. God have mercy upon us. Wah! Iwan ni Mesia sino pa. Kau apa pergi? Sha kadiang. Wah. Peit, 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 peit. Me, me, arah peit. Lah, de buan Mesia. Pynkhih Mesia ka long bad ino ka imit bad ngai. Abu pynkhih Mesia ta mi la dei to ko bad ka da ka sning shuwa no ki bro. Pynkhih mi ta du pynkhih. Pynkhih mi ma tu plok de thong tai pli. Ka pynkhih la ka la pynkhih ta plok si ka ta la ya. Peit dih no, da em tu wei tu pyrlok nga stay mnem step on peit tu ka. Pi bim bidul. Ji peit. Ka pun tak tu mai lagi ke pos, kita ji pun peit, tak pun peit. Iman tak hu. Kala bek ha. Jauh kalau i wot hu. Wot hiang. Ya, peit tu. Peit tu. Peit tu. Peit tu. Peit. Nah, kau ani ngana thad hu nga lai. Peit peit bai TV tu. Ka TV. Tu ka musai la sumdai. Ka put lut phu. Oh ye, ka peit to. Ano ano ye peit la. No, peit no. Pulo pulo dekot. Wah, Mesia. Mi la bet. Oh ngai Mesia tu me. Bet sama. Ye pa. Ye pa. Hau ong. Oh, nang peit sumdai oh. Le tu me harus cek tempat tu me. Kano. Da peit no pung ong sudah. Kemau tu sana kena aja. Peit ju peit na leh nga peit tu. Ani pung pung da. Nana atai yo atai yo. Ya sia me ba khali na pa. La dei phu ya le ya i phu. Ka klung li ka tang ka sila. Ye ka ta TV le bo ba la dei. I don't want peace. Mesia kan. I want problems always. Oh no, ko Bi la thok no. Thok thok thok.